Biidoon. Howard, biidoon ziitaagan. Judge, biidoon naaganan. Molly, biidoon 14 emkwaanan. Gladys, biidoon waasgang. James, biidoon bkwezhigan. Biinish. Tammy, biinish piniig. Sonia, biinish baakaakwenh. Molly, biinish giigoonh. Gladys, biinish gwiijkenh. James, biinish animosh gojiing. Wegnesh ekidyaan? Tammy, biinish baakaakwenh James endaad. Sonia, biinish zhigaangwish jiibaakwegamgoong. Molly, biinish gaazhag biindig. Gladys, biinish gwiijkenh oodenaang. James, biinish Gladys miinwaa Tammy jiigbiig. Wegnesh ekidyaan? Howard, biidoon jiimaan ziibiing. Judge, biidoon jiisensan biindig jiibaakwegamgoong. Molly, biidoon akina pabwinan shkweyaang wiigwaaming. Gladys, biidoon doopwin maanpii. James, biidoon nbiish biindig jiibaakwegamgoong.